Амар мэндэ, хүндэтэ шагнагшад! Могойтын аймагай Норпол Очировой нэрэмжэтэ номой сан, хизаар ороноо шэнжэлэлгын таһаг, «Буряадаар шагная» гэһэн проект. Проект хүтэлэгшэ Жапова Арюна Дашинамжиловна. Мүнөөдэр проектын 100-дахи выпуск гүйсэдхэнэ. Энэ дамжуулга арадай дундаһаа гараһан эмшэн Пётр Александрович Бадмаевай түрэһөөр 171 жэлдэ зорюулагдана. Россиин гүрэнэй ба ниитэ ажал ябуулагша, гүйсэдхэгшэ статска советник, генерал-майор, тайжа изагууртан, дипломат, эрдэмтэн, түбэд эмнэлгын эмшэн, олзын хэрэг эрхилэгшэ, меценат, түбэд эмнэлгын «Жуд Ши» номой эгээл түрүүшын оршуулагша. Жамсаран Бадмаев 1851 ондо Табтаанай нютагта баруун хуасай омогой юрын малшан Дансуухан Бадмын гэр бүлэдэ түрэһэн. Император Гурбадахи Александр хэрээһэ зүүлгэһэн эсэгэнь. Хоёрдохи Николайн ба Григорий Распутинай бүлэнүүдэй гэшүүдые аргалдаг байһан. Хүндөөр шархатаһан христиан үндэр санаартан Иоанн Кронштадтские аргалһан. Түбэд, Монгол, Хитад гүрэнүүдые Россиин бүридэлдэ оруулха тухай түһөө түсэб зохёожо, Россиин императорнуудта дурадхаһан юм. Петербургын университедэй зүүн зүгые шудалалгын таһагта һуража, 1875 ондо эрхимээр түгэсхэһэн. Тиин Россиин империин хари гүрэнүүдые министерствын Азиин департаментдэ хүдэлжэ эхилһэн намтартай. Сүлтим ахынгаа Александр Александровичын наһа барахада Санкт-Петербургда тэрэнэй байгуулһан түбэд эмэй ургамалай аптека толгойлоо. Пётр Бадмаев 1877 ондо советник Василий Александрович Рябининай басага Надежда Рябининае һамга абаһан юм. Ород хаанай дүтын албатан Пётр Бадмаев үнэн алдартанай шажан шүтэн баримталдаг байһан. Тиибэшье лама санаартанаар холбоо барисаагаа таһалдуулангүй, буддын шажанай дасангуудта нюусаар туһаламжа үзүүлдэг һэн. Петербургда буряад хүбүүдэй эрдэм шудалалгын гимнази байгуулжа, һуралсалайнь ба байра байдалайнь түлбэринүүдые өөр дээрээ даажа абаһан. Пётр Бадмаевай ябуулгаар Буряадай, Хальмагай дасангуудта түбэд эмнэлгын эрдэмэй һургуулинууд нээгдэһэн юм. Дипломат Пётр Бадмаев гадаадын харилсаанай хэрэгүүдэй талаар амжалтатайгаар хүдэлөө. 1893 ондо Петербург хотодо «Бадмаев и компания» гэһэн худалдаа наймаагай гэр бариһан түүхэтэй. Харин албанайнь гол хүтэлбэриин газар Шэтэ хотодо байгуулагдаа. Тэрэнь Монгол, Түбэд, Хитад гүрэнүүдэй экономическа талаар эзэмдэлгын хэрэгүүдэй штаб болоһон юм. 1895 ондо энэ гэрэй өөрын типографида барлагдажа эхилһэн «Жизнь на восточной окраине» газетын түрүүшын дугаар хэблэгдэжэ, буряад арадай түүхэдэ шухала үйлэ хэрэг болоһон байна. Саашадаа Бадмаев Хитадай Бээжэн хотодо ажал ябуулгануудаа үргэлжэлүүлһэн. Пётр Бадмаевай зүүн зүгэй гүрэнүүдые Россиин империин мэдэлдэ оруулха тухай ехэ түһөө түсэбынь хүсэлдэхэ хубигүй байгаа. «Бадмаев и компания» гэһэн наймаагай гэрэй ажал ябуулганууд тогтоогдожо хаагдаһан байна. 1917 ондо февралиин хубисхалай һүүлээр Пётр Александрович Бадмаев Хельсинки руу эльгээгдэһэн. Агуу ехэ хубисхалай үедэ Пётр Бадмаев большевигууд тээшээ болоогүй. Монархическа үзэлтэй байһан дээрэһээнь тэрэниие хэдэн дахин тушааһан, түрмэдэ хааһан байна. 1919, 1920 онуудта Петербургын хотын түрмэдэ ба Чесменскэ лагерьта хаагдаад байгаа. 1920 ондо наһа бараа. Хүүрынь Петроградта.